Hello guys, kakaaro, kamusta ki lalamet ya amin? Iban yo ak, ta man-exercise tayo, ta man-TikTok ak, ta amis ko rin man-TikTok. Este, aliwan man-TikTok, mani-exercise ak, ta walay gawaen tayo. Pian nabilay so laman-laman ko. Makapambuelo ak. Daya, uputon toy lakas ko. Say kasil ko, naupot ed saya. Ta Sabado natan, mangkiew tayo, kakaaro, katon si idol yo, mangkiew. Iban yo ak ya mangkiew, kakaaro. Sasambuten ko, ta anggapoy loob na aray ogogaw ko. Katon mangkiew ak natan ya agew. Ta naupot lay kiew ko. Anggapo lay itungok ed panggawak na bibingka. Katon mangkiew ak natan. Ita na lay kabaleg may kiew. Ngalngali agko napukpok. Onya labat so panagpukpok, kakaaro. Walay teknik to. Anggano anggapoy wasay ko. No marunong ka, ay, nagawam so kien, makapamputer kay kiew, anggano say barang ko, epel, ta ayay barang ko, epel. Kakaaro, epel yay barang ko, kanyan pasensiaan yo la, kanyan pepekpeken ko la, nanggawa lay paraan, ta piano makapamputer ak labat na kiew. Pian walay itungo, ta mabli gas, gawaen. Amayamay met kasi kiew mi dia. Katon mangkikiew ak. Onya labat so bilay na probinsia. Siguro agyo aranasan so nangkiew. Katon no onya, mairap so mangkiew no salien mo, kakaaro. Siak, sanay ak lan mangkiew. Anggano antotan a diskarte, basta naputer ko. Sige. Nengneng yo patay barang ko ay. Sige, eh. Onya labat so diskarte, kakaaro. Pansublayan mo labat ya pampekpekan. Ta pian onderem may barang, naputer mo may kiew. Nitan mangiritak la, ta ngalngali ak a naputer. Maong natan ta akapangkiew tayo. Ta kasi brownout ni. Brownout ed sikami ya Pangasinan, diad San Carlos. Katon akapangkiew ak yan din oras. Ta anto ey, boring. Katon, onya, nampalinget so too. Nangkiew tayo, kakaaro. Di bali ta sarag-sarag ko ya. Anggano antoy irap, anos, kakaaro. Pian walay itungo. Ni iba-iba diay kiew mi dia, wala met so palapa. Palapay niog. Tan kikiskisen ko met la. Ay, balibali man ayan pangkalawan, singa kaba-kabayon ko met. Katon kakaaro, puteren ko met la ya. So palapay niog, anggano anawet. Naiirapan ak ta ay barang ko ay epel. Katon aanosan ko, kakaaro. Pian walay itungok natan. Kanyan akulian ak. Di bali natan labat ya. Agaylay irap so mangkiew, kakaaro. No anggapoy anos mo, anggapo. Katon aanosan koy mangkiew. Pian makatipid ak lad gastos. Ta natan mabli sasaliwen, di ba? Ta no agka madiskarte, anggapo. Katon kakaaro, anos-anos labat so bilay. Walan siansia. Onya labat, kakaaro, so mangkiew pati pueg, pamputeran met la. Atan so diskarte, no aliwan pueg. Puteren, no aputer mo met la, mamaomay. Gawaen ira yay kape, maong labat ya pabelo. Pian marangat, lalo na no mamaoran la. Katon umpisaan yo lay mankikiew, ta natan, tag-uulan la, mamaoran la, nepnep. Kanyan mali-ready ki met lay kiew, kiew yo. Pian no mamaoran, walay kiew. Katon sambot yo ni natan habang siagew ni. Pian namagaan nin tampol so kiew. Marangarangat no kien a magamaga. Pian ag tayo onakis no mantotongo ka et ambasa may kiew mo, di ba? Pati lupam kakauring lad satan. Katon kakaaro, akapangkiew ak la. Ni, dakel met lay nakikiew ko. Anggano epel so barang ko. Nitan akapangkiew ak met. Aanosan, katon mamputer tayo anggad kayak. Ni, angkakabaleg, matatarabang. Wasayen ko, anggapoy wasay ko, kanyan ayay barang ko la. Onya labat so teknik to ya, left, right, left, right. Mansublayan labat. Kaso, ta pian aga napitpit so limam. Mamaso so impampekpek mo, dugad-dugad limam. Ay sus, ansakit! Katon manisikaso kayo, no onya labat so pangkiew. Aliwan apuraan. Ta no andi, napitpit so limam, napekpek mo ni. Tamang diskarte labat ya. Katon kakaaro, dapat matinik ka met ya mangkiew no pano mon pekpeken, pian ag napekpek so limam. Balet no maminsan, ag naiwasan so napitpit so lima, di ba? Katon isublay ko met la yay palapa, mansalinsinga met la. Ay, bulong niog to ay, kato lay pampatlang, aya kakaaro, marangarangat iya. Lalo na no mamamaoran. Dakel so palapa dia, kakaaro, ta dakel so niog mi. Kakaguyod labat no walay napelag ya amagaan ya bulong to, ya palapa. Katon onya, kikiwen ko met la, sasambuten. Kakadokdok labat diay kiwen ed sikami. Katon no maminsan, ag ak met la naiirapan. Yan la et taew. Mairap so mangkiew, kakaaro, aliwan artian nia. Minsan nasugat ka ni. Katon mairap so mangkiew. Ni, inaanosan koy namputer, anggano say barang ko epel. Makakaakis ak, pero anos. Agak sinmuko. Napesag ko labat yay ikikiew, kanyan akiew ko, ni, nia labat so panagputer ko. Pekpek dia, pekpek diman. O, alikas yo, kakaaro, sarasarag ko met manaya. Inaanosan ko met so nangkiew. Katon akapangkiew tayo natan. Ni aya-aya, kian, kinaniog. Ay, bali-bali ya pampanis ya. Matitibay. Katon, kakaaro, asumpal ak la, tan nasawan ak la. Nitan mangilinget ak lan kanan-kanan. Nasawan ak, kakaaro, nanlinget ak. Katon, kakaaro, nia labat so bilay, kakaaro. Bye-bye. Anos bilay.